بلوچستان نا ہرا وخت آ شمالی علاقہ غاتیٹی یخ نا ترندو بریک تو ہندن ضلع سوراب ہمو ترند انگا یخ نا زد ٹی برسا علاقہ ٹی کافی ٹھنڈائی مریک اور یخ نا موسم ٹی مخلوق کہ ارے مختلف سہولت آتا بے مننگی نا وجہ آن مشکلات نا شکار مریرہ۔ تو ہندن ضلع سوراب نا ہرا کہ سٹی ایریا یا کہ مضافاتی علاقہ غاک اور آس پاس انگا علاقہ غاک، آس پاس انگا علاقہ غاتیٹی بجلی نا چٹ اسل اف ئنا مثال ٹی ءِ۔ اوڑے مخلوق کہ ارے بجلی نا سہولت آن محروم ءُ، تینا دیر کننگ کے یا کہ پین بجلی نا انت سہولت اریر، اوتے ہلنگ آن محرومی نا شکار مننگ ٹی ءُ اور ہندن کہ ارے علاقہ نا مخلوق بھاز کافی ذلت نا زندگی گزارنگ آ مجبور ءُ۔ ببو نن علاقہ نا گڑاس مخلوق اریر، اوتو حال احوال کینہ، اوتا بجلی ہرا وڑ ٹی ءِ اور او تینا گزر بسر ءِ ہرا وڑ کننگ ٹی ءِ اور اوتا روزگار یا کہ اوتا کہ ارے وڑ ڈول ہرا وڑ ٹی مننگ ٹی ءِ بغیر بجلی آن۔ تو اس بجلی کی وجہ سے عوام پریشان ہے، جس کے گھر میں یعنی بیمار ہے وہ بھی پریشان ہے، پانی نہیں ہے، جس کے گھر میں یعنی مرگ ہوتا ہے یا کوئی مر جاتا ہے، کوئی کئی گھر میں شادی ہے، وہ بھی پانی کے لیے پریشان ہے۔ کہ ٹھنڈ زیادہ ہے، ٹھنڈائی کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں۔ تو اس وجہ سے پہلے جو بجلی دیتا تھا، وہی بجلی صحیح تھا۔ ابھی ہمیں چاہیے 3 گھنٹے دن کو اور 3 رات کو۔ تو بات یہ ہے کہ باہر جو ملک میں انگریز لوگ ہیں، وہ اپنے کتوں کے لیے روشنائی کیا ہوا ہے اور صحیح سہولت کرتے ہیں، کمرے میں روشنائی میں رکھتے ہیں۔ یہاں مسلمان ہیں، مسلمان اپنے گھر میں پریشان ہیں، اس کے بندے لوگ پریشان ہیں، جس کے گھر میں شادی ہے، وہ پانی کے لیے، بجلی کے لیے، بجلی کا شکار ہے۔ بجلی کی وجہ سے اس کو پانی نہیں مل رہا۔ سر، بجلی نا بے مننگی نا وجہ غان نن درزیک اسہ بدحال و زندگی اس گدریفنہ کہ درزی کہ تا نے تینٹ سما ءِ کہ بجلی نا ضرورت مریک۔ بجلی ننے اف، بجلی نا انت ٹی نن درزی تا کل سسٹم آک کمزور ءُ۔ ارٹمیکو دا ہرا کہ بجلی نا دا نظام ءِ، دا بجلی ننے ملنگ ٹی اف۔ ننو زمینداک انت اس کہ تما مرے گدر نا، دا کل بجلی کن بھاز اسہ کچک و زندگی اس گدریفنہ۔ بجلی نا ننا اسہ تار اس مریک، تموک مریک، او تار ئنا بڑزا کروک اس ہنداخسو مفک کہ ہندا تار ئے ننا بڑزا کیر۔ کیہی نوجوان، کیہی تا زندگیک ہندافتا وجہ غان، بجلی نا وجہ غان زوال مسنو۔ بذریعہ ننا بجلی نا سسٹم آتے صحیح کیر۔ ارٹمیکو بجلی ٹی ہنداخس ٹرپ مننگ ٹی ءِ ننا کہ کیہی تا بیچارہ غاتا موٹر آک ہننگ ٹی ءُ، کیہی زمینداک بھاز نقصان ہندا تہٹی، مطلب، انت کننگ ءُ، زمینداک ہم نقصان کننگ ءُ۔ مطلب، ہیت دادے کہ ننے بجلی ننا علاقہ ٹی اف، ہنداخس ٹرپ مننگ ٹی ءِ کہ ننا موبائل آک، گڑاسے نا موٹر آک، گڑاسے نا ٹرانسفارم آک ہشنگنگ ٹی ءُ۔ نم خنارے کہ دیہاتی ایریا تا مخلوق بجلی نا سہولت آن محرومی نا وجہ غان ہرا وڑ تینا زند ئے تیر کننگ ٹی ئسر۔ کیمرہ مین محمد امریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔